بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Машалла, чапла тавтан дурим килес анхара. Аллагь исбахъаб динули, Аллагь таала благи неъмат савали ушбарибил. Аллагь ис адамис гӀяхӀдеш барес дигиалиукар, Аллагьни сайра диркути гӀяхӀдемусри гьамаддирукар Аллагь тагӀяла адамис. Баъда, иншалла, Аллагь тагӀяла нушаб иш гьамадбарни Аллагьла благи неъмат саби. Гьар азир-азирти ракагӀятуни дехӀибала айсахъес багьандан, ца гӀилмулизиркад ца аят багьили, 100 ракагӀят дехӀибала мазуйул саби. ГӀилмулизиркад ца баб багьили, 1000 ракагӀят дехӀибала мазуйул саби. ИхцадехӀти нуша васахъес багьандан, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла нушаб гьамадбарни, диназби Аллагьла хъулаги неъмат саби. Гьанна ихванда, иншалла рахман, нушала гьар бусбикилана. Иншалла, ца авцӀабарес каникулти гьамарес ванцӀа дихварили, гьай, убири кихӀерли, хӀуш гьамарили, гӀур гьайра жагал цӀакьу дучӀес вехӀдихьес багьандан, гьанна нушала, иншалла рахман, ца дихварес багьандан, ну, ижтимагӀ ца нушала. ГӀур гьанна ишди халатаван тембурили, гьанна, машалла, гьар Аллагьла Расул хӀядисра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش. وأنتم تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله. وإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله. القائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. Динамти Аллагь субхӀяна ва тагӀяла хъулаги неъмат саби нушаб вегӀлара гӀямал агар секӀал саби, Аллагь субхӀяна жагьлу, жагьлу лебали, дин хӀебални лебали, кевалкӀес гьамадли сабада, дин хӀебални лебали. ГӀур дунъя дигнили, ихти кӀела хасиятуни сари, адам кевалкӀахъули, жагьлунира дунъя дигнили. ГӀур Аллагь субхӀяна ва тагӀяла кадукили ша гӀилму багьахъули, гӀур ахират диги кулукали, дунъя диги бегӀлан, ахират диги кулукали адамла. ГӀур гӀялим адам ихъуни ес гӀян сай, машалла, гьанналикил нуша ният бирес гӀян саби. ГӀялим адамла мисал укар, автобусла яхӀлагъуна сабукар, шупир адамла мисал. Автобусла яхӀ авали шупир адам, шупир адам кецай каруй. Ва цугдезе карур шупир. Ярика бегӀ гӀелара шупир каруй. Шупир каруй саби гӀяхӀяди. Ула гӀела хӀерли шупирни ула ишди къухӀбукӀусаб кавибти ишди. Муртука ну дикӀулри, ишел ца шуял мурт нурула, хӀечавар къухӀ кецили гӀела ара, шупир сабра ранки. Ва шуял то узетан. Ца шуял мурт нура къухӀ ка, хӀушал цехӀна, или кадикали ка, нам дикали хӀейкуйра уили. ГӀела ара шупир сабра. Сайра халакура, лебилра бахтара халакура ахир. Сайра халакура, лебилра бахтара халакура. Ихтиярики гӀилмула адам, гӀилмуни учӀуй адам, Аллагьла дин барес лугӀуй адам. Ихила мер ика гӀелайхӀена каруй. БегӀла гьади каруйси. БегӀ гьади кай. Халкьла варгъира. Сайра варгъира, халкьла варгъес гӀягӀниси. Рахла ула хӀуша дунъяки ахъили, хӀушани хӀянкивки ахъили, гьандикала хӀейгуйна, хӀянкивки ахъесили, ца камизавна хӀянкивки вачавархъали, лебилла адамтира дугӀбикили. ГӀур сайра дугӀи курхуси рахъхӀини лебил адамтира дугӀи. Ихбандан гӀилмула адам ес гӀян сай, сунела мерики ес гӀян сай, гӀур сунела белчӀули кебира гӀямалра гӀур ес гӀян сай. Гьанна ихванда, иншалла рахман, машалла, хӀушани, машалла, хӀушала духӀнакӀ хӀярамчи жузе се дарибти сари. ГӀур ишгъуна бесра асубируси вари, ца секӀал жагала аргъес гӀян сай. Вала жуз бедибилгъуна гьалкьяйхӀлав, жуз хӀебедибилгъуна уркӀи агарули, гӀур, ну, ихе гӀела чарултар лебли ахӀен. Ва история ахӀен вари. Ишгъуна бесра асубируси. Адамтала духӀна цала хӀурмат бурар. Аллагьла мякьла царала хӀурмат бурар. Адамтала мякьла цала хӀурмат бурар. Аллагьла мякьла царала хӀурмат бурар. Аллагьла Расул заман, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ца адам итахъи кибкар, Аллагьла Расулга се дигудай ихила хӀякьлизи ибкар. АсхӀябтани ибкар, эй Аллагьла Расул, ибкар, ихади ибкар, Расул, яшавли адам сай ибкар, гъай ибкар, гъай кела хӀякьес лайикьла адам сай ибкар, гьай сунела мягӀишатли адам сай ибкар, рурсири харали, рурсири дедес лайикьла адам сай ибкар. ГӀур ца замана бикили гьалаб ца гьай адам итахъи кибкар. Аллагьла Расул ибкар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ихила хӀякьес се дигудай хӀуша, се пикри леб их адамла ибкар. Ишдин биалра ца бусурман сай. Бусурман сай. Ва гъайукала гъайкала хӀякьлира асубра. Ва мягӀишатсила лайикьла адам сай. Ва рурсири харали хӀеладалира асубра. Ва ихъули хъула адам сайли, цацахъ пунктуунси ибкар. Аллагьла Расул ибкар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ГьатӀи гӀербиаунти ганзабицибти камахӀебай сай ибкар, гьалаб хӀерали. Ца Алики мягӀнани, гьади гӀербианти ганзабицӀибтехӀе махьуйсикӀули, ганзабицӀибтехӀе. Аллагьла гьанцӀла веса сура, адамтала гьанцӀла веса сура. Ихванда, иншалла, машалла, жузбикибигъуна, машалла, жагала учӀура-учӀула адаби-дабра дихӀули, программаби хӀу адамис. Аллагьни, я Аллагь, иша хӀулбукӀули ана, Аллагьла мякьлара гьадибикибси декӀар бахъал саби. Иша вакилана, Аллагьла мякьлара, ихъа Аллагьла мякьла гьадибикибси декӀар бахъал. ГӀелавтесра варен царалти уркӀиагархӀядули, лебтахъайтенра жагали кьасра барили, ниятули дарили, лявидус, иншалла рахман, ишди умехӀедакӀили, царалти умедакӀесалира. ГьаннадхӀедули, царалтала умедакӀес гьади дикили лебтахъайтен, иншалла. Лебтахъайтен ниятбирехӀе, иншалла. Иншалла. Иш подарка подарка ахӀен. Иш ца хӀулбукӀни ва хакьес ван تهادوا تحابوا баралар. Ца гьадиятбири, пешкешбири ва диги имцӀабарни, ца ихлас бариби саби иш. Вари хӀушани белчӀун ца Кьуръайзекад ца хӀярпис, лебилра дунъяла багьа атбиуяхӀен. ХӀушани белчӀун ца хӀярпис Кьуръайзекад дунъяла багьа атбиуяхӀен. Сегира саби хӀуша кебирцӀахъули? Нуша алавжунти агара. ХӀушаб атбаибил жаза лугуй Аллагь сай. Кьиямал бархӀи, гьар се ниятичи белчӀунра дагьлира хӀушани. Се ниятичи белчӀахъун дагьлира. Их ниятикегура Аллагьли, иншалла, кьиямал бархӀи ихир жаза лугар, иншалла, атбаибил. Аллагьли лебтахъайс сай багьандан бахъахъаб, я Аллагь. БучӀутелара, бучӀахъутелара сай багьандан бахъахъаб, я Аллагь.